Sun nung pha. Ei pau theilou na om uh hia? Ei pau theilou omlou maw? Ei pau na siam uh maw? Nuam e. Pathian in a hun hoihtak hon pia a. Siamsin lai pasal naupang hon chi le na hehlouh ding uh a. Le numei nungak noute chi ni le. Mel hoih taktakte, maw. Tuni a na mai ua ding thei a ka om ziak in a Pathian in hun hoihtak hon piak na tuh kipahthu ka gen a. Huan a school, VK Tawna High maw. Hiai a heutute le sinsaktuten hun hichibang hon bawlsak ziak un a kipahhuai ka sa, a tung a kipahthu ka gen nawn ahi. Hon theilou bulom hi din kon gingta a. Kei ka min kha Valte Ginkhenpau ahi a. Valte pen ka beh min ahi. Nou tan khawng in chu Pa Pau khawng non chi diu hilou dia maw. U Pau chi din la ka upa deuh dia. Pu chi din la ka naupang zaw deuh lai dia chu. Ahi a, nou kha tamlou mahmah nei chiau na introduction bawl le hun teng bei deuh man in a introduction nou lam i bawl kei dia. Naute, nei mai diu maw. Tuni in a Thaikawi Lelpi magazine min a hong kuan ka hi ua. Thaikawi Lelpi magazine i chih tuh hiaite dan ahi a. Khateng Tanchinbu monthly magazine i chih ahi. Ei pau a ding in a tulel in a sahkhua toh kisai khaloute lak a a omsun kha i neih chi leng i gen khial khol kei ding a. Khateng Tanchinbu bang a nei zou nawnlou pian a i om chiang in a poi kisa mahmah in a hiai magazine Thaikawi Lelpi chih hon kipan ahi. Tuni in a ka editorial board pihte lak a khat in hon zui thei a, cameraman in a phatuam tak in hong pang a. Amah hi. Amah kha a thei ngei le na om deuh a, thei ngeilou le om kha thei chian ka min kon gen ding a. Thanglianmang ahi a, hiai a Vimun hoih a a teng lellel ua. Aman a class 12 a zoh nung in a Bible, GBC, Grace Bible College a BTh a zou a, tun a Master of Divinity, M.Div a hih lellel, a sin lellel ahi. Amah hi theologian ahi. Thaikawi Lelpi a dia mi poimoh tak ahi chih kon gen nawn ahi. Pasalte, Thaikawi Lelpi chihna na thei uh hia? Thaikawi chih bang chihna? Paite pau na siam uh hia chih kon dong khin ve le maw. Thaikawi bang chihna? Kawi teng thei maw. Thai teng theilou a, kawi teng thei maw. Mi khenkhat ten thaikawi kichi kha zi genna khawng a sa ua. Thai i chih tuh zi chihna ahi a. Kawi i chih chiang a, zi kawi ha chihna uh mai a, zi genna ahi. Hileh leng hiai a thaikawi kichi pen huai hilou ahi. Thaikawi kichi chu laigelh maw. Laigelh na thei uh maw. Thaikawi in houlung kikum ni, chih bang maw. Laithon khak leu chin thugelh in a, a thu in. Ei pau a tulai a dia, tulai version dia chu message in a kihou ni. Chihna chu maw. Thaikawi in houlung kikum ni, chih leh kha maw. Numei ten bangzah vei na ngah ta ua huai dan. Pasal ten bangzah vei na khak khe ta ua. Lelpi i chih kha bang a leh, lelpi a thei na om uh hia? Khangthak tampi takte na lelpi kichi bang hiam chih a theilou man un a, i magazine a, hiai a, PEP chihna mun a, i tang in a, i ka chih tuh ei pau a, i English a, I tang in a, a lelpi lim kon gelh a, kon koih a. Huai tuh seng bang deuh, nidang lai a, ching khawng, ching na thei uh hia? Cane. Cane and bamboo, chih khawng le maw. Huai cane pen kha bang a leh, ching ei pau a maw. Huai a kibawl. Cane chiang a, ching lou, gua bang a leng kibawl pawl om in teh. A biktak a ching a kibawl ahi a, a tou a, a polam a bat tuin theh lele mawk lut lou, pai let lou. Maw, huchi khop ahi a, a sin a om a, seng sin nei chi le, na theisiam di ua. Huai kha bangchia zang uh hiam chi le, van khawng, puan hoihhoih khawng, sum a neihte khawng a koihna uh. Tulai bang a almirah om lou ahi chia maw, nidang lai a kha. Huai sa almirah i zat bang deuh a, a zat uh eive. Na theisiam uh maw. Ahihleh hiai Thaikawi Leelpi bang gen nai dia i chih chiang kha, laigelhte manpha taktak a kigelhte kha a koihkhawmna chihna ka hon zat uh ahi, chih kha na theih ding uh ka deih ahi. Thaikawi Leelpi in a laigelh lam toh kisai biktak in a campaign i chi ding a, chialpi a kibawl a, school bangzah hiam ah a kizou ta a. A patna ding in a Harmon English School a kipan a, huai zoh nung in a school, The Dawn School chihte khong zan in a a va kihoh a maw. Huan a maban a residential school khong bang leng hoh theihna di om lai a. Huan a Ebenezer khong leng hun leh mawm leh kisawm a. Tuni in a VK Tawna hiai mun ah maw i hoh thei a. Kipahhuai i sa sawnsawn ahi. Tuni a kha na textbook uh hon tawi ngai lou chih ka na gen kha lou ziak in a ngaihsiam kon ngen a. Textbook pen hong hilh sawm hilou, teaching class, teaching hong neih sawm hilou phot ka hi. Ka hong kuanna san uh tuh kipawl lim ding, kithuahkhawm ding, in huai a kha chialpina hong nei ding. Huai chialpi tuh khalam hotdamna dingte hi nailou, mi toh kisualna di, Meitei galdouhna di chihte leh hilou. Kong chialpi nopna uh tuh bang hiam chi le, laigelh tam ding chi ahi. Ei pau a lehkha gelh tam di maw. Lehkha tampipi gelh di, lehkha gelh kisin di, huai dia hong chialpi ka hi uh maw. Ei pau a laigelh kichi hi a poimohna den cheleh i gen ding a. Tuni a mi tamtak in a WhatsApp khong om ziak, social media khong a baihlam luat ziak in a, shortcut thang a thangsak maw. Hi chihna di khong a, HY chih khong gelh maw. Huai kha hi chia le pronounce theih, a bang a bang i leleng nalh khol lou. I laigelh dan toh kipaizia toh kituak lou maw. Hilou maw. Huaiziak a tamtak i gelhte uh short form lua, hong chihna dia HNG khong gelh suk mai maw. Huchi dante a kha omission bang leh tam lua. Huaiziak a gelh khak lou omlouhna ding a i laigelh kha, message khong na khak uh lele maw, WhatsApp khong na zat uh lele, social media khong na gelh uh lele, na gelhte uh kha sim chiatchiat ding, a mal bang leng a kim di maw. A dik a gelh i kisin di. I huchi kei leh, den chiang a na exam chiang ua leh gelh kha di zongsang di na hi uh, na khut un zui di maw. Tua examiner khenkhatte pawl 10 khong, 12 khong a, examiner khenkhatte, school teacher khenkhatte na paper uh khong a check chia a gen uh, na exam paper te uh a et chiang ua a gen zel thei uh. Ka na zak tuh bang hiam chi le, shortcut zang khong hon gelh uh chi eive maw. Huaite kha i thansak lou ding, a buk a i sin bangbang a a malmal dik a gelh di. Huai hi poimoh ahi. Bangziak a poimoh hiam i chih le, i laigelh dan paizia mi a toh kibang lou i neih om eive maw. Hilou maw. I pau, i laigelh dan om eive. Huaite tengteng i zuih a i kep bin ding, ei khangthakte mohpuak ahi. Maw, huan a, a paukhiat mahmah leh i siam di ahi. A paukhiat mahmah leh siam lou i tam lou ta maw le. Tuni chiang a kha, on chih khong, hon chih khong, hong chih khong zatna buar chuar mahmah ta maw. Ahihkeileh mal khenkhat tua i gen khak louhna lungsim ua leh om ding a, huchibang thanggawp ta maw. Paukhelh tuh om thei mah ahi. Hileleng a diksa a, a diklou khat va zat khak chih pen dik theilou ahi maw. Huaiziak a kha i pilvan di ahi. Hileleng sappau kizil pen khawl di chihna hilou. School a chu teacher te hitaleh, i English medium ahih ziak in a hoihtak in i zang dia, a siam leh i siam di maw. Sapte bang in leh pau sawm ni. Hileleng ei pau i mangngilh tuan lou di. I mangngilh het lou di maw. Na theisiam uh maw. Huai hi poimoh ahi, chih kha ka gen ut ahi. Bible Christian ngen hi ka gingta a, ana hi khalou i om zenzen leleng ngaihsiam. Hosea 4:6 na a kha, ka mite theihna taksap ziak a maw, mangthang uh ahi chi tel ei ve. Hiai a gen hun lai a Judate kiang a zawlnei Hosea'n a gen hi, Pathian in a gensak hun lai in bel a khiatna khat om mah in te. Hileh tuni'n ei lak a leng ka la ut a, i pau a lai i gelh tam kei leh kimangngilh di maw le, kimangngilh di. A dik hia? I pau i zat tam kei leh kipau siam lou di. A dik hia? I pau i zat tam kei leh kimangngilh hiaihiai di, a tawp chiang a thei nawnlou a om di maw. Zan zek in a ka lawmte khat toh khopi a om, sepna ziak a zi leh ta toh om khat toh ka kihou kha ua. Ka kihou lai un a, vaite a kiang ah paupau dan in ka za a. Chi leh, koi a om e, inn a om kon sa a, omlou maw, dawr kiang khawng om maw, kholai om maw ka chih leh, inn a om mah veng aw, na kiang a vai paupau te kua te ka chih leh, vaite hi kei, ka tate hi e chi. Ka tate kihou ahi chi ve. Ei pau a kihou hia, vaipau ka thei kei, mi pau om in chin vaipau bang ka sak ziak a vaipau hia ka gen ahi. Ken leng huai tak a kha sau gen suk pah mai maw. E he, innsung khawng a vaipau zangsak maw. I pau i kep bit di ahi, ka chi pah maw. Vaipau leng siam uhe, school a vaipau khawng, sapau khawng va zang khin uhi. Innsung bek a ei pau i zat di ahi ka chi a maw. Dik na sa uh hia? Innsung a vaite, vaipau siam in siam leh te. Huai a, vai gam a na om chiang vaite hon chi ngeingei lou di ve maw. Hiaite pawl China te hia, Thailand te hia, hon chi lai di, North East te hi lam leng theilou lai di maw le. Huai ziak tak a kha i hihna mah kep bit poimoh ahi. Ka mohsa kei a, gamchang kang a om ahih ziak uh ahi. Hileleng a tate moh hilou in a, nu leh pa in a, a tam thei lamlam innsung a houpihna i zat ding maw. Nou leh nou na kihou chiang un leng, ei pau mah zang un chih mai poimoh ahi. Chih kon gen lang ut a, kuate hiam selphouna mohsakna dan a i gen hilou in a, huchi i lak i mi sa lak a tam lou ta hi maw. Kei bang nidang in a phai a ka om a, phai a ka om sung in a, veng tuamtuam a ei mite lak a, amau leh amau khawng, innsung khawng a kihou chiang na tan un leh, Meitei pau khawng zang balbal uh maw. Kei lam ka lam apan a va om suk pa a siamlou pan kizilna dia ka zat leh om lou tel, ei pau mangngilh lou ka hi chia maw. Hileh amau a nak zat lua chia ei pau siam lou lou uh ve maw. Huai hi mohsakna hilou in a, a hun lai tak a pan i lak kei leh, ei leng huchi kha thei hi maw. Chih kha gen nuam hi. Ale, tangval lam te kha active sim mahmah a, sports nei nailou maw. Huai dia kisa khawl deuh hi din kon gingta. Hileleng hong tawm tou mawk kei un aw. I lai gelh hi mi tampi takte'n a, ei pau a lai gelh haksa chi ei ve ua maw. Hileh lai gelh haksa hi om tuan lou ahi. I gelh louh ziak ahi. I palh louh ziak maw le. Hilou maw? Hilou maw? I neu lai in a bangmah i zil mai in a, ABC leng thei kei ve le maw le. A dik hia le. School kai tung a ABC thei pah te tuh a nu a pa'n ana hilh ziak uh ei ve maw. Huchiloute chu kizil tawm i hi chu. A dik hia? Kua theisa piang nu a pa tang pot tak a ABCD chi ngal om hia le. Ka kha ga chi pot om hia le. Omlou maw le. Papa, mama, u u, na na uh, huaite hong kisin pan uh maw le. A dik hia? Huchia kitawm tou ei ve. Huai ziak a i gelh tam di hi mai ei ve. Maw. Lai i gelh tam leh, a gelh ding dan leh hong suak khat i lungsim a hong om ei ve. I gelh ding chiang a i theih di chu, huai ei pau a thu gen hi lechin, huai bangbang a gelh di hi mai ei chu maw. Hilou maw? Huai dan hi in chin, a haksa di om tuan lou ahi. Etsakna ding in a tangthu na gelh dek leh. Nidang lai pek in khua khat a om a, a khua min ahih leh, bang i chi dia le. Kaikuang khua i chi le zual in a. Kaikuang khua khawng chi phot ni aw. Nidang lai in a, Kaikuang khua khat a om a. Huai ahi, papi khat a om a, tanu mel hoih mahmah mai khat a nei hi. Maw le, huai kha i gen pen a gelh a koih khe di chih thu ahi chu. Theisiam uh maw? Huai zoh chiang a, a dang khat gelh ta le, papi khat om a, gamvak a hat mahmah a, gamsa matna ding thang khong a kam zel a, gamsa leng a man sek ahi chih bang maw. A thu a i gen di hita lele, i gelhna a gelh khiat thei chu. Huaiziak i gen dite mah gelh khia, i gelh khiat dite mah gen. Upate'n bang a chi ua leh, thu i chih la, la i chih thu, chi uh maw. Thu i chih la, la i chih thu, chi ve. Huaiziak a tanglai mite bang kha, a lunggimna uh khong, a dahna uh khong om chia a la a ana sa uh maw. Etsakna dia, Thanghou Liandou la bang a en leu chin. Ka kual lam in pal sialsial ning, ka chiah lam in guntui a lian, chi maw le. A dik hia le. Guntui tung a sawn ban a kaih, ka thai, Tong aw, na pam lua hi, chi ve. Ka zi, a zi min chu Tong, chih tel kha zaw di ven. Ka zi Tong aw, pam mai na zo zen chia, chi ve maw. A dahna gen khia, ahi chu. Hilou maw. Tulai a tena, i dahna bang in i gen khia ua leh. Rap song, maw. Ria le. Tulai rap chih khong thang ngen chin. Sam laibu khong ana gelh lai ua kha, ei lakaihte khong om khollou in chin. Tulai a rap i chihte pian sim hi di ahi, chi ve khenkhat te'n a sut dan ua maw. A rap hial lomlom hi kei le, huai bang deuh sim a, a malmal a gen khong hi di ahi, chi ve ua. Ok, huai zoh Bible thu lam in i koih zual dia. Tua i deih tak tu lai gelh di. Lai bang chi gelh di. Lai i gelh theihna ding a lungsim a ngaihtuahna hoih tak mai i neih ngai maw. Hilou maw. Tuna, laibu kha bangzah hiam ka na gelh ngei a, hon pe dek lou ka hi aw. Hiai kha LAPD chi ahi a. LAPD i chih tu Lamka Police Department ka chihna ahi a. Detective base deuh a ka gelh ahi a. Huan a hiai leh ka pa min a ka bawl ahi a. Hiai pen i Toupa Jesu Khrist hong thuak gimna maw. Huai a malmal a sut tou a chi zen ni, ka hih ahi a. Huan a hiai hi laibu dang khat om a. Julie aw Julie. Na za kha ngei uh hia? Julie aw Julie ahi a. Hiai Julie aw Julie khat ahi nawn a. Huchilou hia, hiai Liannu leh Lianpu kichi bang ma, ei mi min deuh chihna ka gelh a. Liannu leh Lianpu kichi bang. A bu min leh ka mawk bawl ahi kei a. Ngaihtuah detdet a ka bawl ahi. Hiai pen kha Nang Kia Na Hi chi ahi a. Ka novel masa penpen a copy ka nei nawn kei a. Hoihnu, Zalmang Lianu chi ei ve. Miss nu min toh kinaih mahmah maw. Miss nu a chu Hoih Ching hi a. Kei a pen chu Hoihnu maw. Huai kha, bangziak a Hoihnu chi ka hia? Hoihnu ka chih tu, kua hiam Hoihnu om khate ka genna hilou in chin. Ama kha mel hoih lama, mai chiang a kha, Hoihnu chih kha a min ka pia kei ve maw. Huai dan a kha, i lungsim a, a heroine dite, a nungak di, a hero a tangval dite ba, suangtuah di ve le. Tangthu gelh dek hi le maw, huai dan a gelh di. Meitei gal bang gelh dek hi le, Meitei te lungsim put, Meitei te tawndan, Meitei te omna te ngaihtuah di maw. Ei lam te omna mun te ngaihtuah nawn di. Huai gelh khawm di hi chu. Maw le, a dik hia pasal te? Pasal te dik hia le? Huaiziak a kha, lai i gelh peuhmah kha, mawk gelh di lou, ngaihtuah detdet di ve maw. Na theisiam uh maw. Hoihnu Zalmang Lianu ka gelh bang a kha, ka ngaihtuah a bangchi gelh di dou ka chi a. Comparison bawl hoih ka sak ziak in ka bawl a. Huai lai kha phone khong om panpan ei chia kha, miss call chih khong kithang ngei ve maw. Amau kha Shillong lama om in chin, hong hoh patna di uai chia, Manipur kha bandh khong a om gige maw, bandh khong thang luai ve Manipur a kha. Huai general strike nasatak mai om chiang a kha. Lamka lam paisuak hu te cha pata un chin. Huaiziak a a hero pa kha phone kha huai chu maw. Huai kha Imphal khopi hong tun chia kha, Imphal khopi a bang om hiam chi le, Imphal khopi a kha, airport a kha, nungak khat mel hoih va mu huai chu. Hiai minu leh mel hoihna mai zen e, a chi khong hoihna mai zen e, a sam khong, a ha khong, complexion khong, a va mangngou dan hoihna e. Ei mi hi ken teh a chih pen kha, ei mi ana hi. Huai a ka gen nop chu, ei mite leh kimelse nawnlou ahi, kihoih lua hi. Ha? Nidang lai a, i nu i pa hun lai a, lou ana khou uh, khut khong gep ngimngem maw. Puak tam phal bilam chia chih khong om nawnlou hi. Ei leh, i nungakte uh mel hoih theilou ta hi, chih bang, lahna dia ka gelh ei ve. Hoihnu maw, Zalmang Lianu, chih na ka chi a. Huaiziak a hichibang laibute hi, i bawl in a bang a poimohna a gen i chih chiang in a, hichibangte i bawl chiang in a, i pau a i gelh ei ve. I pau kembit maw khatna. A nihna ah, i nam pau i kepbit banah bang a leh, i lai gelh dan kembit nawn ei ve maw. A grammar a zaw, hichi kha chi om kha in teh, hileh leng i pau i va gelh khiat pen kha huai kha poimoh mahmah hi. Chih kha, i theih deih huai ka sa hi. Pasalte, ei pau in lai na gelh ngei uh hia? Bang na gelh ua, bang thu lam deuh? Pathian thu maw, zawl thu maw, subject matter maw? Ha? Bang e? Subject matter maw? Letter writing na gelh ngei uh hia? Ke na gelh dan a uh in a gelh hon pan un la. Maw? Huan a, khovel a etlawm dante khong mi lungleng theihna hi uleh, gelh un la. Huan a, sim leh vai politics lunglutna hi uleh, huaite leh gelh un la. Ahihkeileh, niteng khosak nek zonnate toh kisai lunglutna leh gelh un la. Na lunglut lamlam uh gelh pan dia, hon chou ka hi, hon chial ka hi maw. Huai bang ziak a ka hon gen hiam i chih leh, i kipat ngei kei leh kigelh ngei lou di maw. I kipat ngei kei leh kigelh ngei lou di. I gelh ngei kei leh kisiam ngei lou di. A dik hia leh? Huaiziak a tuni a kha, i pau kha, Lamka zang a i pau kithang he i chi hia? Lamka zang a i pau kithang he na chi uh hia? Numeite la. Huai na chih ngeingei uleh ei pau, pau di na zum lou di uh mi lak a leh maw? Huan a mite sim thei di ei pau a thugelh nalh leh na kisin di uh maw? Huai kha poimoh ei ve. Huchi hileh min hon sim mai di uh. Mizoram va hoh un la, etsakna din Aizawl va hoh le uchin, Aizawl a tuh Mizo pau i chih, Duhlian pau, Lusei pau ngen hi mai ei ve maw. Ei mite tan in leh zang. Bang ziak hiam chih leh, huai maina khat gen lai leh. Vaite khong bang maw, Punjabi te khong, Bihari te khong a om te leh Lusei pau zalzal maw kuai chu. Ha? Lusei pau zalzal uh. Ei Lamka khopi a leh nidang a hichi thou maw. Hileh tu chiang mah chu vaite bang in kha ei pau zang lou a leh tampi gen thei ta uh, ei lam kichangkang gawp ahi dia mah maw. Huchi a om. A sia pumlum zaw chi khang. Hileh leng Mizoram bang a chu Mizo ten amau pau mah houpih ngiatngiat un chin, siam a siam mai uh maw. Huaiziak a kha, hiai kha i theih di, i chiamteh di ei ve. Chiamteh di. I pau a, literature i chih chiang a, i kampau leh hi thei, la leh hi thei, a gelh thoh leh hi thei, i niteng khosak dan a leh sukha pha hi. Literature i chih in a huap lian lou mahmah hi. Huaiziak in a, mite ei pau a pau ding a na deih leh, ei pau a kamsiamte zang a houpih di maw. Ka kipak e, hehpihtakin non hihsak thei diam, hehpihtakin na hong pawt thei diam, maw. Huai kamsiamte zang leh, kamsiam muksiamte zang leh, mi leng ei pau pen nem sa di uh maw. Vaipau khong i zang a, vaipau ka siam kei na a. Hilele kon gen himhim di i chih chiang vaite'n kha, na siam lou ve le, na siam lou ve le, koi a na zil a mang an chih chiang kha, ei bel a siam taktak kisa sin maw. Chih dan deuh e chu. Ha? Ei mite i kipilvang lou ei ve. Damlou ve le la, kare na gong se go pa chi mai mah maw. Mi damlou chu na gong zek kha thei a maw. Mipilte'n chu va ve un chu, na na se zo tuan kei a, kipahhuai mahmah e chih chiang a chu. Hoihlou tel kei lele, se zaw tuan lou dan a lungsim om. Huai leh damna dia poimoh ei voi maw le. En kha, na tau a chi chi maw le, si mahmah di vo va chi mai mah maw. Hilou maw, i kam siam lou dan kha. Ha? Hilou maw. Mi ei pau a hong pau kiangkiang le, na pau siam kei le, nang pau in kipau ve, ka thei ve le, chi san maw. Hiai di khong hilou maw. MIL a Paite la lak bang a leng, Paite tribe a pan lou mi i om le leng, a lak thei uai. Ei le English te ki hilou, English ki la voi maw le. English grammar ki sim ei voi maw. Huaiziak a, huai dan a i hi di. Mi, i pau ki bat lou pi te bangin a hong lak zenzen le, mi pil na hi, chi di ei chu. Maw. Vaite khat bangin MIL hong lak le, kare nak pil na mai zen cho. Kare, kou bang nou pau haksa sa lua ung a, zil bang le haksa ka sa uai lele, nang a kou pau zil chi, cho tu pil uai, chi na, chi leu chun, ama bang le, taktak di, taktak maw, taktak maw, chi mai di chu maw. Huaiziak a kha, i pil siam ngai ahi. Huan a lai gelh te bang le, mawk gelh di hilou. Ngaihtuah detdet, nalh thei toh pa gelh di maw. E chang na di tangthu khong a nalh a a gelh te uh, tuni tan a kisim ei voi maw. Aesop's Fable kichi te khong, na thei uh hia? Tangthu tom nalh pipi om ei voi. Huaite khong bang kha nalh lou mahmah in le, sap pau khong va kisim. Mizo pau a le siam te ban le tun chin, Mizo pau ngen a hi uh. Maw. Mizoram bang chu kam le kam siam un chin, a thupi dan chu, Mizo te khat kha, Lusei te khat kha, vai gam a va zin, TV a tu le serial tengteng vai pau a pau mawk. Bang chi dan e, hiai Prerna te, Prerna Kasautii Zindagii khong khe kha te maw. Hiai Prerna te vai pau a pau a va chi uai ve, amau chu lamdang sa mai uh. Ha? A ziak na thei uh hia? Amau Mizoram a amau pau a lel vek uai chiang a maw. Amau tu Mizo pau mai dia koih mai ta uai chu. Huchi khop a i hi di. YouTube lam lunglut te le na YouTube lam lungpi bawl ding. I pau nalhnalh te hi ding. Kam sia te zang lou di, mi ngainop te gen di maw. Numei te le hi thou. Mi te lak a kha na pan theih nau tam a tam ahi, kam siam a houpih maw. Chi khong. Ai kei le mi te ei toh kithuah tam thei ding a, lawm pol siam khong poi a poimoh ei ve. Huaite hi i mang het lou di. Kou kha magazine bawl deuh ka hihna ua, a lai gelh lam a dia hong chialpi deuh ka hi uh maw. Huaiziak in a i kimuh nawn hun om thei a, heutute le Pathian in a hun hoih hun pha hon piak le, huai hun chiang bang a hon dong di ka hi. Ei pau in a tangthu ana gelh chiat un. Ei pau in a tangthu sese lou bang hiam khat ana gelh un. Maw. I kimuh khak nawn ngeingei le non gelh uh hia, hon chi di ka hi. Huaiziak gelh kipan un. I kipat ngei kei le, kihihtheih ngei lou di. I hihtheih ngei kei le, siam ngei lou chihna. Maw le. Huaiziak a huai kha i theih ding ahi chih kha deihhuai ka sa hi. Dik na sa uh hia le. Mihingte kha, i muh munmun, i zak munmun, i sim munmun in hon zou ei ve. Maw, mi na i tawndan ngaina he, i pau ngaina he, i lai gelh dan ngaina he i chih le, bang chih di? Lai gelh tam di, mi sim thei di pe di, maw. Hilou maw? Tu bang in en deuh a, Titanic movie bang ei pau in kilet hi mai zen le. Siam tak bang in a aw te bang pe khe lai hi le maw. Mi na a English siam lou sa sa subtitle en man lou phial zen a stop zen a, pause mek zen a maw, a et sang a chu ei pau a, a bil ana ngai mai di uai chu maw. Ai kei le YouTube khong a koih di, amau kha earphone khong toh ngai mai di ka hi a maw. Huaiziak a hiaite bang siam le kha poimoh lou mahmah hi chih hi ka gen nuam ahi. I pau mangthat di na deih uh hia le numeite? Pasalte la? Kideih lou maw. I lai gelh dan a mangthat di na deih uh hia le, pasalte? Ai le chu i kepbit theihna di i gelh ngai ei voi maw le. Hilou maw? Nidang lai in a ei miten kha tangthu in a hau mahmah a. Neinou le Topi chih bang le om ei ve maw. Ai kei le Temtatpu chih khong bang le om maw le. Temtatpu na thei uh hia? Temtatpu in tem tat tat in chin kaikuang in a chil va dot maw. Huai tangthu na thei uh hia? Ai kei le kelta chil pol thu khong le om ei ve. Ai kei le bang a Khupching le Ngambawm chih khong, salmat thu chih khong na text uah om kha diam a, class 11 lam bang a om maw. Hiaite tengteng ban a tangthu, Mauluang chih khong, Mauzuang ka chihna, Mauzuang tanchin chih khong maw, Lengtonghoih chih khong kia kihau ei ve, hau a hau i ve. Hilele huaite kha tua i theihdan kibang nawnlou. I pate toh i pute theihdan bang leh hong kikaksim. Ei theih pen thu tuam. Bangziak? A gelhkhia ta, ana om detdet lou ziak ei voi maw. Huai a i pu i pate'n nidang ni na na gelhkhia hile uh, huaite kikembit di, i theihdan leh kilual deuh di maw. Tua khenkhatte'n theihdan chi tuam zek, khokhatte'n theihdan chi tuam zek a om. Hiaite tengteng, lai gelh a, preservation, i kepching hoihlou ziak uh ahi chih ka gen nuam ahi. I dak ching ta hia? Dak ging ta maw? Oh, huchi dan ken ana zalou kei ve leh. A hoih ve. I heutute'n kha, dak chiam zah sa tamzaw na zat uleh poilou a chih ziakin ka kisuanglah kei a, hiai zah i zang ding a. Tunung chiang a na theih di uh maw. Tunung chiang i theih di. I lai i pau ei khangthakte'n i gelh ding, i zat ding maw. I kepbit ding ei mohpuak ahi. A huchi kei leh den chia, hong mangthang ding a, siamlou hiaihiai te, i la paute, i paupate, thu hoih taktak te, tangthu hoih taktak i neihte, huaite hong mangthang gai di chih kha lauthawnhuai. Tuna magazine kha, hiaite hi a free a kon hawm dek ahi a. Bang, bangchi ni hi dia leh? Chin a, kihawm tou a. Oh, kihawm un la. Chin, pass tou a, oh. Issue tuamtuam ahi a, nou deih deuh om leh leh la le uh chin poilou. A kibang vek hilou ahi, oh. A tuamtuam ahi. A tawp lam ah leh kon pan di. Hiai, hiai na deih deuh bang om na? Khat peuh chin kon pe dia maw. Ana kihawm un aw. Bangzah om na uh? Kidaih lou di hia leh? Hichin hi di. La thuah kei un la maw. A tuamtuam himahleh khat chiat hichin a, khat chiat tang din a hisap leh maw. Awle. Kua tengin a tuni takin laigelh, ei pau a laigelh i pan dia leh? Hei, kipahhuai mahmah, numei lamte la? Nuam e, nuam e maw. Lohching ding hi. Hei, zain zou ding, kipak e. Heutute leh naupangte tengteng tung ah kipahthu kon gen ahi.